Se ruixawa. General. Yamusikindawã nhaã tawa. Ma rei Jeoiaquim ti uputai usendu. Ti uputai kwá. Ti remunhã puranga nemaã. Sa indé ti remuserana aintá, asu ayuká indé. Puranga, se ruixawa. Jeová yané Deus umbeu kwayé: Yansé ti resewara pesendu peiku se yenga, panhẽ kwá tawa usu mukanhemu. Asuí panhẽ mira-ita uviveri waá iké, tau su tapuraki Babilônia rei supé 70 akayu rupi. Daniel, masuí reuri? Pituna quase usikawã. Redesculpai ixé, asendu aiku profeta Jeremias, asuí riré asasá templo kiti. Ah, aré, puranga. Puranga resasá resewara templo kiti mukuinsá. Asasá te. Amaã arã Jeová purangasawa. Asuí amaã puranga i templo. Aputai ameẽ yepé manungá indé arã. Kuiri resu reriku wara Jeová yenga ne irum. Kwekatu reté, se paia. Maã usasá ne irum, se raíra? Se paia, maã usasá kuri yané irum? Yarikuté yamanduai: Jeová usu uprotejei awa-ita upitá wara irum. Ti yasikié, Jeová umunhã konta yané resé. Yasu yambaú? Ana, remoya na vizinha. Ba ti amaé miriara. Yasu yayengai. Reparawaka yepé salmo, se raíra. Jeová se turi, kirimbasá. Indé reparawaka aé muíri viaji. Ana? Jeová se turi, kirimba sa. Awatra sikie. Daniel. Reputai remusarai? Kuiri apresizai asemu yané paia irum. Ariré yapudei yamusarai mayé Noé arka? Yasu ba, awá reputai remusangá? Yamusangá yawareté. Rau! Amusangá yepé elefante? Rau! Tau prezu rei Joaquim, tau prezu rei Joaquim! Éber anama-ita Judá tribu suí, kutara, pepirari! Pesemu, panhẽ penhẽ, kutara! Usika ora, tau iku iké, peyuka pe manungá, asuí yasu. Yasu? Makiti? Tiã yapudei yamorai iké. Ana, reyuka yané manungá-ita. Ai, ti akwá sa yamorai iké. Yasu yawiké. Pepirari pe ukena. Penhẽ, pesemu. Remaã ape. Yané ruixawa umundu yarasu indé, Daniel, Judá tribu suiwara. Indé resu reyumbué Nabucodonosor palásiu upé. Maã usasá se anama irum? Daniel, indé te prínsipi. Rerikuté reviveri palásiu upé. Umbá, aé anhũ yepé kurumiwasu. Daniel. Te perasu aé, ixé asu i rupi. Umbá, arasu aé te. Daniel. Resaru xinga, yaputai yakuntai kwaíra mirĩ irum. Kutara. Reiku santá, se raíra. Jeová uiku wara ne irum. Daniel! Misael! Indé remaã amu-ita? Remaité axari reuri ne pessoa? Azarias, Ananias. Aé Quislom, aé Aitube. Maita? Pesu. Makiti yasu? Palásiu kiti, akwá katu. Mayé José uiku ramé faraó ruka upé? Umbá. Mayé José tau prezu ramé. Ah, fico chueira. Quislom lima? Resu rekuntai irum. Maita? Puranga. Pesu. Reyuíri reputai ramé. Aintá Judá wara-itá Aspenaz usenui waá. Yaparawaka penhẽ, nhãsé perikú siía rikusá puranga. Ma pepudei pemupuranga kwá pe rikusá. Pesú peyumbué pemupinima yané nheenga rupí. Ameẽ penhẽ arã amú rera pisasú waá. Apé, musapiri akayú riré, pesú pepuraki yané ruixawa turusú supé arã, Nabucodonosor. Kuíri, ti pevaleri nemaã. Ma wirandé, sa yané tupana-itá tauputai, peyumuyeréu mayé Babilônia wara-itá yawé. Mesaque. Indé mayeté Mesaque yawé. Yané rera pisasú waá, mayé ta tupana-itá rera. Rera pisasú waá, nheenga pisasú waá. Kutara tausú tautrukari yané Deus. Timaresé. Se pai urikú yepé yepé tupana-itá yané ruka upé. Ma aé uadorai Jeová yuíri. Pemaã kwá tawa. Aé te puranga retana. Yasú yambaú rei timbiú. Manungata taumbaú? Upuraki waá-itá yané ruixawa supé arã taumbaú puranga piri amú-itá suí. Ti yapudei yambaú kwá timbiú. Ah, ti arikú problema. Manungata usasá iké? Yané Deus ti uxari yandé yambaú kwá timbiú. Reyupreokupai maã irũ Deus usú umanduai? Eẽ. Ixé ayupreokupai maã irũ Babilônia ruixawa usú umanduai. Nhãsé aé uparawaka waá kwá timbiú penhẽ arã. Aé uparawaka puranga panhẽ kwá timbiú. Ti arã pepitá pemaasí. Sa penhẽ pituá peikú pewasemu ramé pe ruixawa irũ, manungata ukuntai ixupé kwá resé? Ixé arikuté asendú pe ruixawa. Indé te yuíri. Panhẽ te yuíri. Taumeẽ ramé kwá timbiú, aputai pesú pembaú. Indé ti rekuntai yané rupí. Supí te. Indé repudei reparawaka. Resendú maita ukuntai, ti yapudei yaparawaka. Iké yepé tetama amú rupí. Maã problema sa ti tauyuuka suú-itá ruwí? Anhũ yambaú arã. Ma Jeová umundú ti arã yambaú nemaã suwí irũ. Indé remanduai kwá yawé. Te pembaú né yepé suú suwí irũ. Maã taá reintenderi kwá resé? Yarikuté yapituú yaorari arã. Yaorai? Iké? Maarã yaorai? Jeová uikú Israel upé. Asuí yandé yaikú iké Babilônia upé. Ti reruyari Jeová uikú iké yuíri? Jeová umbeú yandé imira-itá. Maã amú-itá taumanduai Jeová resé, sa yandé ti yasendú aé? Pepudei pesú pembaú. Pesendú peikú? Kwekatú reté, ma yandé ti yasú yambaú, ti yaputai yamusasiari yané Deus. Ti pembaú nemaã será? Umbaá. Ma yané Deus ti uxari yambaú suú-itá suwí irũ, u suú-itá impuru. Rexari yambaú ayũ maã-itá kupixá suiwara, asuí ií, 10 ara pukusá. Supí será? Eẽ, ayũ 10 ara pukusá. Kwá riré repudei reparawaka mayé reputari waá. 10 ara. Yamukwekatú Jeová supé. Reputai kwá? Puranga retana. Puranga, ti será? Aspenaz uputai ukuntai pe irumu. Se ruixawa, aintá kurumiwasú. Akwá awá aintá. Yamaã katú penhẽ. Panhẽ penhẽ. Penhẽ ti peadorari yané tupana-itá. Anhũ peorari pe tupana supé. Asuí ti pembaú yané timbiú. Taukuntai ta tupana ti ugustai. Ti akwá maarã. Ma penhẽ peikú kirimbá piri amú-itá suí. Apé repudei remunhã mayé tauputai yawé. Beltessazar. Indé yepé mira puranga. Te repituú. Reruri amú-itá. Kwá yepesá uvaleri 30, mukuisá 20, asuí musapirisá 5. Aré. Muíri juros irũ yapudei yavendei trigo? 40%, se ruixawa. 40%? Rembuera yere wara, mayé mundasara yawé? Asuí indé, Mesaque? 20%. Puranga retana. Mayé waá Enlil estrela umusendí piri amú-itá suí Urgula constelação upé? Indé rekwá? Lugal estrela. Puranga te. Aikwé yepé torre turusú ti waá urikú sombra. Manungata kwá? Aé tenẽ tempu, será? Ti aruyai. Indé rekwá-re suaxara? Aé te kurasí turí, se ruixawa. Puranga. Se reinu ukwá waitá tambué tupana-itá umundu panhẽ maã resé. Sa tau mbeú maã supí waá, marã mira-itá puranga tau purará, asui mira-itá puxuera umbaá? Ne awá ukwá usuaxara. Supí te, se ruixawa. Tau kwá waá, ti aikwé wara timbiú. Tau manduai waá puranga, ti uriku wara rikeza. Tau kwá waá retana, ti umuserana wara. Nhaãsé aintá ti tau kwá maã ora, asui maã usu usasá. Awá taá umbeú kwayé? Salomão. Yepé rei ukwá waá retana. Ma panhẽ kwá i ukwawasawa, i Deus suiwara. Yané Deus, Jeová. Pesu se suí. Mairamé yayuíri? Ne mairamé. Peyuíri pe anama-itá ruka kiti. Penhẽ ti pevaleri ne maã. Beltesazar, ti resu. Penhẽ pepudei pepitá iké. Aputai akuntai xinga pe irũ. Ixé ti akwá awá taá pe Deus. Ma penhẽ pekwá siía píri amu-itá suí akonheseri waá. Aspenaz usu urasu penhẽ pepurakí arã palásiu upé amu-itá irũ. Amuramé ne awá uvalorai pe rikusá puranga Jeruzalém upé. Ma iké, yasu yavalorai. Yandé yamuserana Jeruzalém tawa. Kwiri, prontu yaiku yasu arã Tiro tawa ruaxá. Supí te tau su tamanduai maã usasá wã rei Zedekia irũ. Tupana-itá tau iku yané irũ. Gerá, puranga reiku? Kwá umbeú Jeruzalém resé. Makití resu? Ariku te awasemu se anama-itá irũ. Supí te, kwá akayú iwasú. Daniel. Rewapika iké. Maí taá reiku? Resasá puranga? Jeruzalém. Tau kanhemu Jeruzalém muralha, asui tau sapí panhẽ torre-itá. Siía tau manũ, asui yuíri tau sapí Jeová ruka. Marã yané mira-itá ti tau sendu? Tau manduai será Jeová ti umaã uiku? Aikwé resewara templu, yapudei-re maã yasarú maã puranga waá. Yapudei yasarú maã puranga waá aikwé resewara Jeová. Aé uxari yandé. Pemaã maã usasá wã Jeruzalém irũ. Umbaá, se raíra, aé ti uxari panhẽ i mira-itá. Jeová umbeú Ezequiel supé arã. Ixupé, indé te justu, mayé Jó yawé. Mayé Noé yawé. Aé ukuntai kwayé? Ẽẽ. Sa Jeová uyupreokupai retana yané irũ, marã aé uxari aintá tau yuka yandé yané ruka suí? Marã ti yapudei yayuíri yané ruka kiti? Marã ti yapudei yapitá yepewasú? Yapitá wara yepewasú, se raíra. Ti akwá maã usu usasá. Ma ne mairamé rexari Jeová. Aé usu uabensuari indé. Resenui kwaitá ukwá waitá. Uií pituna se kerupi. Amanduai retana sesé. Ma ti akwá maã resé. Se ruixawa, reviveri kurí panhẽ ara. Rembeú yandé arã yapuderi arã yaajudari indé. Umbaá, penhẽ pembeú se kerupi resé, asui pekuntai maã usignifikai aé, u asu amundu tau yuká penhẽ. Asui uyeréu pe ruka mayé yepé rendá ikiá waá retana. Ma sa pepuderi pembeú se kerupi resé, ameẽ penhẽ arã siía maã puranga waá, siía prezente. Amuyeréu penhẽ mayé mira-itá importante retana. Yapresizai siía tempu yakuntai arã espíritu-itá irũ. Maã ta upinima kwera uajudari yakwá arã kwá i kerupi resé. Yapresizai yamanduai puranga. Ma aé uputai será umbeú i kerupi resé? Aé upudei umunhã kwayé? Yapudei será yamunhã? Mayé yasu yamunhã? Anhũ yapresizai tempu yakuntai arã espíritu-itá irũ. Penhẽ peputai peuganai ixé. Penhẽ peputai periku tempu. Umbaá, se ruixawa. Te reganai ixé. Ma ti aikwé ne awá upudei waá umunhã mayé repurandu waá. Iwasú retana maã reputai. Ti aikwé yepé apigá upudei waá umunhã kwayawé. Anhũ yepé tupana upudei. Arioki. Reyuká aintá. Reyuká aintá! Pesenui aintá! Pesu! Kutara, kutara! Ma yané ruixá, peprendei panhẽ aintá! Gerá? Daniel! Maã usasá? Ti akwá, ruixawa piaíwa uiku. Aé usu uyuká panhẽ ukwá waitá. Resenui Anania, Misael, Azaria yuíri. Yasikari yakwá maã usasá uiku. Yawé tẽ, Kaldeia wara-itá, Egito wara-itá, Judá wara-itá, panhẽ kwaitá. Arioki. Beltesazar, marã taá reiku iké? Maã usasá uiku? Marã kwá ruixawa umundu pemunhã kwayawé? Aé uriku yepé kerupi. Ma ne awá upudei umbeú maã resé i kerupi. Rexari kwá tawa, resu kutara reyusalvari arã. Mamé aintá uiku? Aputai peyuká muíri aintá. Muíri aintá. Marantaá ne awá usendu ixé? Marantaá tupanaitá ti ta umbeu ta irũ? Aputai perui ta anamaitá. Aputai ta umaã ta upurará. Aputai peyuká aintá, aputai peyuka ta pirera, aputai ta tupanaitá ta umaã aintá kwayé. Asuí pemburi ta pira Eufrates paranã. Aspenaz. Kwá ukwá waitá. Ti ta ukwá nemaã. Maã taá remunhã iké? Arikuté akuntai irũ. Rerikuté reyawau. Rexari akuntai irũ. Se ruixawa, aé Beltessazar. Se ruixawa, panhẽ ukwasawa uri se Deus suí, Jeová. Aé ukwá maã resé ne kérupi. Mamé ta uiku? Mamé? Akwá katu aé usu, akwá usu umbeu ixé arã ne kérupi resé. Ayũ remeẽ tempu ixé arã. Aé umbeu wirandé té kuema ramé. Maã aé uputai? Umbeu maã resé i kérupi. Ma Jeová umbeuã indé arã? Umbá, tiré umbeu. Ma Jeová ukuntai sa usu umbeu maã resé i kérupi será? Umbá. Ma mayé rekwá aé usu umbeu? Tiré akwá. Rerikuté rekwá. Maã ta umanduai Jeová resé? Sa umbeu maã resé ruixawa kérupi, panhẽ ta ukwá aé té Deus retewa. Sa umbeu? Maã taá yapudei yamunhã? Peorari, pepurandu Jeová irũ uajudai arã. Jeová, se Paia. Indé ti rerui yandé kwá tetama kiti ayũ yamanu arã. Maã miraitá usu umanduai ne resé? Yakuntai ta supé arã indé té Deus retewa. Ayũ indé rekwá panhẽ maã resé. Apurandu, rexari ta ukwá ne kirimbasá. Será? Se ruixawa, kwá Judá wara umbeu upudei wã ukuntai maã resé ne kérupi. Akwá awá taá aé. Repuderi supi rekuntai maã resé se kérupi? Aikwé yepé Deus iwaka pura ukwá waá panhẽ maã resé. Aé umbeuã rei Nabucodonosor supé arã maã usu usasá upawasá tempu upé. Ne kérupi kwayé. Se ruixawa, remaã yepé estátua turusu waá. Kwá estátua uiku ne piri. Indé té akanga ouru suiwara. Ne riré aikwé kuri amu rei kwaíra piri ne suí. Kwá riré uri kuri musapisá rei, kobri suiwara, umundu waá kuri panhẽ kwá iwí resé. Kwatrusá rei, aé té kirimbá mayé ferro yawé. Kwá reinu uyumunusuka kuri. Kwaitá pí rakanga, metadi ferro suiwara, metadi tuyuka suiwara. Kwá reinu aé té kirimbá, asuí pitúa yuíri. Kwaitá rei tempu ramé, Deus iwaka pura umunhã yepé governu pisasu, ti waá kuri upau. Kwá governu pisasu waá ti usu usasá amu miraitá supé arã. Aé usu umbawa asuí ukanhemu panhẽ kwá reinuitá irũ. Anhũ kwá reinu pisasu waá aikwé kuri yawewara waá té. Kwá ne kérupi supi. Maã ambeu, repudei reruyari. Indé, reyuka yepé panu sepiasu asuí yepé kordão ouru suiwara. Pesapi insensu ixupé. Pe Deus aé té kirimbá piri amuitá suí. Aé umundu panhẽ amuitá resé. Aé umbeu maã resé panhẽ uyumimi waá. Ameẽ honra ixupé ne rupi. Kwiri resu regovernai panhẽ Babilônia tawa resé. Se ruixawa, aintá uadorai yuíri kwá Deus iwaka pura. Aintá upudei será ta ugovernai se irũ? Pemunhã maã umbeu waá. Penhẽ puranga piri amuitá suí. Aintá ti ta uvaleri nemaã. Kwiri ne Deus umundu panhẽ aintá resé. Pesendu maã taá umbeu Nabucodonosor? Umbeu waá ramé: ne Deus kirimbá piri amuitá suí, aé umundu panhẽ amuitá resé. Jeová usuaxara ne oração. Jeová usuaxara ne oração. Maã usu usasá? Yayuíri será Jerusalém kiti? Ti akwá maã usu usasá, ma yarikuté yaruyari Jeová resé. Sa yaruyari sesé, aé nemairamé uxari yandé. Ti amaã nemaã estrelaitá upé umbeu waá yepé reinu usu ukanhemu amu reinuitá irũ. Ti supi kwá ukuntai. Ma mayé ukwá nhaã kérupi resé, Amarutu? Maã tupanaitá umbeu indé arã? Amaã ovelha piá upé ne vida resé. Ne rundé kiti puranga retana. Asuí Xabatu estrelaitá uxari akwá ne kirimbasá turusu. Ixé kwá akanga ouru suiwara. Jeová umbeuã kwá resé. Ne kérupi umbeu siía manungaraitá puranga. Ma kwá Beltessazar, aé Judá wara. Até ukwá xinga, ma uri rundé Babilônia kiti, ti ukwá nemaã resé. Anhũ upudei umunhã kwá yawé nhansé aé uyumbué yané irũ. Iké yameẽ ixupé yepé rera puranga, umeẽ waá glória yané tupana turusu waá supé, Bel. Aé uajudari umbeu ne kérupi resé. Bel uajudai waá, umbá Jeová, indé remuserana kwera aé Jerusalém upé. Ape kwá miraitá se ruayanaitá. Awá taá aé usasá riré sete tempu? Indé té, se ruixawa. Ti rekwá nemaã. Kwiri puranga. Beltessazar ukwá waá piri amuitá suí. Até kwiri ne awá upuderi umbeu maã resé se kérupi. Ma indé repudei. Rembeu xarã maã resé se kérupi. Maã ne kérupi. Amaã yepé mirá, iké té iwí upé. Aité turusú retana. Turusú piri amú mirá suí. Aé ukirari, asuí upitá kirimbá. Aé ukirari até usika iwaka kití. Upitá kirimbá retana. Aé ukirari. Peyutika kwá mirá. Ferru asuí kobri irũ. Awá taá kwá mirá? Se ruixawa, usasá waá kurí ne kérupi awá-itá upitá ne ruaxá, uyumunhã waá ne ruayana-itá irũ. Kwá mirá, maã remaã wã, ukirari waá, asuí upitá kirimbá, ukirari até usika iwaka kití, muíri mira-itá taupudei taumaã aé, urikú wã sawa-itá puranga, siía iyá, panhẽ ta supé arã. Suú-itá tauviveri kwá mirá ruakí. Wirá-itá tauviveri sakanga upé. Kwá mirá indé té, se ruixawa. Remaã wã yuíri yepé vijilante, yepé santu, uwiyé waá iwaka suí. Asuí umbeú: Peyutika, pekanhemu yuíri kwá mirá. Ma umbeú yuíri: Rexari sumitera asuí sapú irũ iwí upé, ferru asuí kobri sinturãu irũ. Uyumururú waá serenu rupí iwaka suiwara. Asuí aé umbaú suú-itá irũ, até usasá riré sete tempu sesé. Ne kérupi usignifikai kwayé, se ruixawa. Deus umbeú kwayé: Taumburi indé apigá-itá piterupi suí, resú reviveri suú-itá irũ. Resú rembaú kapĩ mayé tapiira yawé. Reyumururú serenu rupí iwaka suiwara, asuí usú usasá sete tempu ne resé, até indé reruyai ki Jeová ugovernai panhẽ kwá iwí resé, asuí umeẽ kirimbasá awá supé uputari waá. Ma taumundú uxari kwá mirá rapú iwí upé, aiwã kwá reinu usú uyuíri indé arã, reruyari riré Deus ugovernai panhẽ iwí resé iwaka suiwara. Rexari ne pekadu-itá, remunhã maã puranga waá. Reajudari pirasúa waá-itá. Amú ramé ne reinu ti usú upá kutara. Beltesazá ukwá mairamé panhẽ usú usasá? Umbaá. Reputari rekwá maã amanduai kwá resé? Ti apudei aruyai sesé. Remaã katú. Tupana Ejitu wara taumbeú ta supé arã ki taumuserana maã yandé. Ma indé remuserana aintá. Ape marã rerikú té resendú maã umbeú waá kwá Tupana Judá wara? Remanduai panhẽ maã remunhã waá. Tupana-itá tauikú ne irũ. Indé reyeréu Babilônia mayé yepé reinu turusú waá yawé. Beltesazá uputari indé reyumukwaíra mayé yepé eskravu yawé. Indé se ruixawa. Yepé reinu kirimbá urikú yepé rei kirimbá yuíri. Kuíri yasú yambeú Enlil estrela-itá resé. Lugal estrela aé umusendí piri amú-itá suí, Urgula konstelasãu upé. Estrela-itá repudei reruyari aintá resé, ma ti yapudei yaruyari tupana-itá resé amú tetama suí, yamuserana waá. Marã ti reyuíri Jeruzalén kití? Ah, ti repudei té será? Yambá wã irũ. Jeová umbeú amú maã resendú arã? Usasá wã 10 yasí. Asuí maã rembeú wana ti uyumunhã. Aruyai se Deus resé. Aham. Yandé yuíri yaruyai yané estrela-itá resé. Maã yaparawaka, maã yasú yaentendei. Remaã katú rembeú ramé. Indé rekwá maã usasá awá irũ uganani waá. Ayũ akuntai maã Jeová umbeú ixé arã. Remanduai maã usasá kwera, mairamé ne awá upudei umbeú rei kérupi resé, nhaã estátua resé, rei umundú uyuká panhẽ ukwá waá-itá. Nhaã tempu aé ugustari maã rembeú waá, nhaãsé rembeú waá aé ouru akanga. Ma kuíri rembeú waá aé upitá kurí akangaíwa. Asuí, até kuíri, ne maã uyumunhã. Ma usú usasá té kwá yawé. Até upudei usasá maã rembeú waá, ma indé rekuntai rei ruaxá. Indé reikú i suaxá. Ne awá upudei uprotejei indé i suí. Usasá wã 10 yasí. Asuí, até kuíri, ne maã uyumunhã. Ma indé rekuntai rei ruaxá. Asuí maã rembeú wana ti uyumunhã. Indé reikú i suaxá. Ne awá upudei uprotejei indé i suí. Resú rerikuyara Jeová nheenga irũ. Rembué ixé arã awatá arã ne pé rupí, Jeová. Té rexari se ruayana-itá tausikari ixé. Kwá uganani waá-itá taumbeú wã se ruaxá. Aintá tausikari ixé violénsia irũ. Mamé taá aikú maã sa ti aruyai amaã wã kurí Jeová purangasawa kwá upaka waá-itá iwí upé? Anhũ 10 ara pukusá. Ti akwá marã, ma penhẽ peikú kirimbá piri amú-itá suí. Ape repudei remunhã mayé tauputai yawé. Ixé ti akwá awá taá pe Deus, ma penhẽ pekwá siía piri amú-itá suí akonheseri waá. Aé urikú yepé kérupi, ma ne awá upudei umbeú maã resé i kérupi. Jeová usuaxara ne orasãu. Resarú Jeová irũ. Koraje rerikú, reikú kirimbá panhẽ ne piá suí. Supí té, resarú Jeová irũ. Pemunhã yepé sakrifísiu tupana Bel supé. Tupana-itá supé. Tupana-itá supé. Pemaã wã kwá tawa puranga piri panhẽ amú-itá suí, pemaã Istar ukena, asuí kwá kaá-itá, se templu glória irũ, usika té iwaka kití. Panhẽ taukwá. Ti apudei aruyai maã nhaã apigá umbeú ne resé kwá akayú usasá waá. Umbeú ramé repitá ne akangaíwa. Kwá aité Babilônia turusú waá, ki ixé amunhã se rupintu mayé ruixawa ruka, se kirimbá irũ, se glória supé mayé ruixawa. Nabukudonosor, kwá mensajen indé arã. Ne reinu uxari indé, tausú tamburi indé apigá-itá piterupi suí. Resú reviveri suú-itá irũ. Resú rembaú kapĩ mayé tapiira yawé. Asuí usú usasá sete tempu ne resé, até indé reruyai ki Jeová ugovernai panhẽ kwá iwí resé, asuí umeẽ kirimbasá awá supé uputai. Umbaá! Repituú! Se paya! Se paya! Pekuntai ramé, ayũ peyawí. Yawé, asuí té pekuntai ki Daniel uganani yandé? Ti supí kwá ukuntai. Daniel upitá ne paya ruaxá. Yepé gananisawa? Ape mayé aé umunhã panhẽ kwá usasá waá? Panhẽ umbeú wana uyumunhã amú rupí maã rembeú waá suí. Se paya uruyari wã ne resé, ixé yuíri. Ma panhẽ penhẽ peyawí. Indé reyawí. Marduk uyawí. Ixé... Rekuntai ixé arã, awá taá kwá Deus iwakapura, Jeová?